Şindi biz açan toplandık da göreriz, da bän tutêrım bu benim elimizdä kiyatlar, nasıl yaptılar onnar Türkiyedä. Bu kiyatlar, ani yazdılar bizim avtorlar, şiirlär, başka işlär. Pek büük tiraj. Bizdä Gagauziyada ölä büük tiraj yoktu. Biz Gagauziyada yok nicä yapalım bu işi yalnız. Saa ol, ani geldiniz, saa ol, ani yardım ettiniz, saa ol, ani siz bizimnän. Bän sanêrım, herbir kiyat, nasıl siz götürdünüz bir Gagauziyaya, herbir okullarda, herbir bibliotekada olacek. Bizim uşaklar, bizim büük insannar geleceklär, bakaceklar, okuyaceklar, üüreneceklär. Okuyaceklar da bän dä okuyacam. Bän dä çok laflar taa bilmeerim. O için her gün açêrım kiyadı, okuyêrım, eni laflar üürenerim. Sanêrım, o büük yardım olacek hepsinizä. Düşünerim, ani olacek taa başka işlär. İ isteerim, hem isteerim bütün Gagauziyadan sölemää sizä saa ol. Saa ol, ani siz bizimnän. Saa ol, ani siz unutmêêrsınız bizi. Saa ol, ani siz düşünersiniz, nasıl kabul etmää bizim Gagauziyayı. Saa ol, ani siz düşünersiniz, nasıl bizim dilimiz taa ii olsun, taa gözäl olsun, taa çok insan Gagauziyada bilsin bizim dilimizi. Türkiye diil bugünü, bakın, bizä yardım eder. Çoktan siz bilersiniz bunu, hepsiniz görersiniz televizionda da, radioda da işidersiniz, ani Türkiye bizim yanımızda her günü bulunêr. Büün biz göreriz taa bir iş, ani bizim uşaklar okullarda yollanaceklar taa ii üürenmää kendi dilini. Biz çoktandan lafederiz bunun için, ani lääzım yavaş-yavaş unutmamaa, hiç dä utanmamaa lafetmää kendi dilimizdä. Çünkü biz lääzım bilmää başka dilleri dä, rus dilini dä, moldovan dilini dä, ama kendi dilimizi unudarsak, ozaman bizim Gagauziyayı da lääzım kaybetsin, avtonomiya kaybetsin. Onun için bu işlär, ani biz göreriz büün, bunnar ii bir iş, nişannı bir iş. Da biz sanêrız, ani bu işä bakêr bizim kaavi adamnar da, biznes tarafından, Gagauziyadan, da onnar da kalmayacek bir tarafta, da adım-adım biz yavaş-yavaş getirecez bizim Gagauziyanın literaturasını erinä. Ya bän, açan büün esap aldım bu kiyatları, yalabık kiyatlar, gözäl kiyatlar, gözäl kiyat, hem yapraklar gözäl, hem resimnär, hepsi kaplar gözäl, hem dä diil tiraj 500 kiyat, ama binnärlän kiyat. Bän sanêrım, ani şansora bizim bibliotekalarımız o sergilerdä görünecek bu kiyatların arasında, rus dilindä, moldovan dilindä, bizim dä kiyatların olacek erdä, onnar da görüneceklär uzaktan, ani da bizim dä literaturamız var, ani bizim dä avtorlarımız var. Bu bir büük iş. Neredä musaafir gelsä, bibliotekaya gelsä, gördüünä açan görüner bizim dä kiyatlar, düşüner, ani var literatura. Açık edersä aramaa parmaannan, neredä, neredä satılêr bir kiyat, belli bir şey, adam düşüner başka türlü, ani taa lääzım çok iş olsun. Niyetimiz aslında var. Şöyle ki, yazıldıkça kitaplar ve de ihtiyaç oldukça bastırmak istiyoruz. Özellikle ders kitapları yeterli değil, daha önce yaptırdığımız. O ders kitaplarını hem revize edip geliştirerek hem de eksik olanlarını, örneğin matematik yoktu, fizik, fen, sizde biraz farklı söyleniyor ama bu kitaplar yoktu. Bu kitaplarla beraber daha önce bastırdıklarımızı da tekrar bastırmak istiyoruz. Her birinden yine 5000, 6000 olmak üzere. Ayrıca da yine masal, hikaye, şiir kitaplarını yaptırmak istiyoruz. Bu yapılmış olanlarla beraber yeni yazan yazarlarımız çıkarsa onlarınkini de memnuniyetle yaptırmak isteriz tabii. Yeni kitaplar için daha önce yapılmış olan bir sözlük vardı. Sinonim sözlüğü. Onun üzerinde bir çalışma yapılıyor. O hem genişletiliyor, hem bazı ufak tefek hatalar vardı, onlar düzeltiliyor. Onun bitmesiyle beraber sanıyorum bu 4-5 ayı bulacak. Yeni bir grup daha kitap getirebileceğiz.